Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Шыблавны оз позь, колӧ торйӧдны. Все у нас оказывается в лесах, это несанкционированные свалки. Регионса правительство корсьӧ инъяс, кытчӧ позяс кыпӧдны лӧп-ёг торйӧдан комплекс. Зарни юръяс. Наш способ опубликован в ведущем журнале по детской хирургии Российской Федерации. Комиысь врачьяс выль ног босьтчисны бурдӧдны челядьысь грыжа. Сёйӧны, узьӧны да быдмӧны. Луздор районысь ошпиян, мый колисны мамтӧг, аддзисны выль оланін. Республикаса юралысь висьталіс, мый федеральнӧй шӧрин сетас регионлы Печора ю вомӧн пос кыпӧдӧм да туй вӧчӧм могысь сьӧм. Пос кузя нюжалас Сыктывкар — Ухта — Печора — Усинск — Нарьян-Мар туй. Медым сійӧ тырвыйӧ уджаліс, колӧ вӧчны 25 километра туй да ю вомӧн ыджыд пос, но регионлӧн та мында сьӧмыс абу. Ӧні 24-ӧд во помӧдз колӧ нуӧдны туясьӧм да дасьтыны проектсӧ. Предварительно могу сказать, что протяжённость моста составит более 2 километров. Организация приступила к сбору исходных данных. До конца первого квартала 2023 года будут подготовлены возможные варианты моста и оси трассы. Далее специалисты приступят к подготовке проектных решений, исходя из которых будут определены сроки, необходимые для строительства, и стоимость строительно-монтажных работ. Федеральнӧй шӧрин дась урчитны 1 миллиард 800 миллион шайт, нӧшта 94 миллион сетас республикаса бюджет. Ещё раз подчеркну, что мост через реку Печору крайне важен и нужен для республики. Это ключевое связующее звено автодороги Сыктывкар — Нарьян-Мар. И здесь я хочу искренне поблагодарить правительство России и лично председателя правительства Михаила Владимировича Мишустина, а также руководство Росавтодора, Романа Витальевича Новикова, за оказание поддержки и доверия республике в строительстве такого важного, ну и дорогого объекта. И хочу сказать, что, конечно, для республики это поистину историческое событие. Проект збыльмӧдӧм могысь медводдза воськов вӧчӧма. Проект дасьтӧм бӧрын регион водзӧ кутас уджавны федеральнӧй шӧринкӧд, медым босьтны стрӧитчӧм могысь колана сьӧм. Интаысь салдатъяс, мый пырӧдчӧны спецоперацияӧ, аттьӧалӧны землякъясӧс отсӧгысь. Таӧдз карса мэр Владимир Киселёв вӧзйис чукӧртны боецъяслы сьӧм. Некымын лунӧн бур сьӧлӧма йӧз чукӧртісны 350 сюрс шайт. Та весьтӧ ньӧбисны боецъяслы машина да лӧсьӧдісны сійӧс. Уважаемые интинцы, хотим выразить вам огромную благодарность от парней, которые сейчас здесь находятся на фронте. То, что вы помогаете нам, ваша помощь нам очень нужна. Огромное вам всем спасибо. Сідзжӧ Интаын котыртісны концерт. Та дырйи чукӧртісны матӧ 100 сюрс шайт, мый тшӧтш ыстісны миян салдатъяслы. Сармат нима пон, мый ордйысьӧ «Мой ласковый и нужный зверь» премия вӧсна, кутчысьӧ гӧлӧсуйтӧмын медводдзаяс лыдын. Нёль кока герой аслас кӧзяин Андрей Мухинкӧд пырӧдчис спецоперацияӧ. Та дырйи овчарка пӧгибнитіс, но дорйис ассьыс кӧзяинсӧ. Гӧлӧсуйтӧны Россияса регионъясысь войтыр, а сідзжӧ Испания, Нидерланды да Вьетнамын олысьяс. Конкурслӧн мӧд турӧ лэдзасны вит пемӧсӧс, кодъяс чукӧртасны медся уна гӧлӧс. Казьтыштам, таӧдз ветеранъяс шуисны чукӧртны Сарматлы памятник сувтӧдӧм могысь сьӧм. Сійӧ кутас меститчыны Сыктыв районса Первомайскӧй посёлокын. Сыктыв районса юрсиктын выльмӧдісны кык обелиск. Визинын сійӧс дзоньталісны, а катыдас кыпӧдісны выльысь. Тані памятникыс сулаліс нюр вылын. Та вӧсна ёна нин пӧлыньтчис. Ӧні выль обелискыс меститчӧ социокультурнӧй шӧрин дорын. Полностью его с нуля отсыпали площадку под песком. Выльысь вӧчим подувсӧ, вольсалім плитка, сувтӧдім потшӧс, лабич да урнаяс. И медшӧрыс — тайӧ куслытӧм би, ӧдвакӧ кутшӧмкӧ грезд вермас татшӧмнас ошйысьны. Но куслытӧм би кутас ӧзтыны сӧмын память лунъясӧ. Биарусӧ сэтчӧ эз вермыны нюжӧдны, сувтӧдісны баллон. Ставнас кык памятник выльмӧдӧм могысь видзисны 1 миллион шайт. Сьӧкыд гижсьыны госуслуги пыр бурдӧдысь дорӧ. Та йылысь йӧзыс элясьӧны регионса дзоньвидзалун министерствоӧ. Помкаыс — выль информационнӧй система, мый пыртісны больничаяслӧн уджӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, сы вылӧ элясьӧны оз сӧмын нёрпалысьяс, но и врачьяс. Кыдзи кутасны разьны тайӧ гӧрӧдсӧ, висьталас Татьяна Супряткина. Медицина юкӧн вуджис выль юӧртан система вылӧ. Вӧлі тайӧ колян вося ноябрын. Та бӧрын ни ӧти врач дорӧ гижсьыны оз позь, торйӧн нин госуслуги пыр. Через госуслуги вообще не попадёшь. А вот сколько пытался записать мать, неделю заходил в 7 часов ровно, бесполезно. Да. Очень сложно. Очень сложно. Пока ты заходишь на госуслуги, номерки могут просто пропасть. А вот на госуслугах пробовали записаться? Пробовала, никогда нету. Сейчас вот последний раз, правда, получилось после Нового года. Было два номерка, а так никогда не запишешься. Медицинскӧй юӧртан система лӧсьӧдӧма Ростелекомлӧн дочерньӧй котырын. Воысь унджык системасӧ видлалісны уджӧ пыртӧдз, и ӧні водзӧ на вежлалӧны, выльмӧдӧны. Работает не только Республика Коми. Тайӧ платформа вылын уджалӧ оз сӧмын Коми, но и уна мукӧд регион, и быдлаын мытшӧдъясыс ӧткодьӧсь. Оз вермыны гижсьыны терапевт дорӧ либӧ мӧд специалистъяс дорӧ. А та вӧсна черӧдъяс врачьяс дорӧ нюжалӧны. Пациентъяслы водзвыв гижсьытӧг ковмӧ пукавны приём водзын некымын часӧн. Ӧткымын учреждение кад кежлӧ бергӧдіс кабала направлениеяс лабораторнӧй туялӧмъяс вылӧ. А та кадӧн Минздрав пасъялӧ электроннӧй гижӧдан системаын став торкалӧм да топыда уджалӧ подрядчиккӧд, мед бырӧдас торкалӧмъяс. На еженедельной основе проводится ВКС. Быд вежон ми нуӧдам видеоконференция, сёрнитам гендиректорыскӧд и пыр сёрнитам стӧч урчитӧм кад йылысь, кор эштӧдасны выльмӧдан уджъяс. Но ноябрсянь тайӧ срокъяс пыр вежласьӧны, индісны апрель-май, но миянлы тайӧ дзик оз лӧсяв. Минздравлы ньӧбасны содтӧд оборудование, мед сы отсӧгӧн меститісны став юӧр Россияса ведомстволӧн серверын. Тадзи артмас бырӧдны системаын торксьӧмъяс, а ваясны татшӧм оборудованиесӧ мӧд кварталын. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал. Регионса медицинаын выль вермӧмъяс. Республикаса челядьлӧн больничаысь специалистъяс выль ног бурдӧдӧны том йӧзлысь грыжа. Та серти патентсӧ босьтісны куим во сайын. Бӧрас та йылысь петіс гижӧд нималана медицина журналын. Ӧні тадзи грыжа бурдӧдӧны страна пасьтала нин. Кыв сета Ксения Мишариналы. Паховӧй грыжа — мортлӧн лёк висьӧм, нёрпалӧны и верстьӧ, и челядь. Буретш зонъяс нывъяс дорысь ёнджыка. Помкаыс — рушку пытшса ыджыд личкӧм, мый артмӧ кызӧдӧм, бӧрдӧм, запор либӧ сьӧкыдторъяс лэпталӧм вӧсна. Операция позьӧ вӧчны квайт тӧлыссянь. Водзын хирургъяс вӧлі вундӧны, перйӧны грыжа да вурӧны бӧр. Кад петкӧдліс, тайӧ вайӧдӧ мужичӧйясӧс вермытӧмлунӧ. Та вӧсна бурдӧдысьяслы быть ковмис мӧвпыштны мыйкӧ нӧшта. Предложили лапароскопический способ грыжесечения у детей. В чем его суть? Под пупком ставится видеокамера. На экране монитора хорошо видна брюшная полость. Мы четко видим, где находится дефект передней брюшной стенки, который нужно ликвидировать. Потом с помощью иголочки специальной мы обводим ниточку вокруг этого внутреннего кольца пахового канала, который является дефектом, затягиваем. Получается типа кисетного шва, ликвидируется тут же грыжа. Сӧмын ыджыд грыжаяс дырйи, кык да джын сантиметрысь унджык, тайӧ оз лӧсяв, сунис орӧ. Медикъяс аддзисны содтӧд позянлунъяс. Та бӧрын республикаса челядьлӧн клиническӧй больнича босьтіс сідз шусяна патент. Мы решили эту проблему следующим образом. Начали использовать вкол не из одного места, а из двух мест иголку. Проводили под кожей ниточку из двух мест, которая была вколотая, и возвращали ее ниточку из одного вкола уже. Такой способ нашего вмешательства. Мы получили на нее патентное изобретение в 20-м году. И с тех пор, когда имеются большие грыжи, мы оперируем именно этим способом. Наш способ опубликован в ведущем журнале по детской хирургии Российской Федерации, «Вестник детской хирургии, анестезиологии и реанимации». И этот способ начали использовать наши коллеги в Российской Федерации в том числе. Специалистъяс серти, эмӧсь нин бур кывкӧртӧдъяс. Операция бӧрын гежӧда лоӧны сьӧктӧдӧмъяс. 15 минут пыдди ставсӧ вӧчӧны ӧти-кык минутӧн. Сэсся челядьӧс некымын лун дӧзьӧритӧны стационарын, бӧрын лэдзӧны гортас. Зон посни пыр жӧ вермӧны мунны школаӧ либӧ садйӧ. Физическӧй сьӧктӧдӧмысь прӧстмӧдӧны тӧлысь кежлӧ. Тайӧс пӧртӧны став страна пасьтала нин, а миян республикаса бурдӧдысьяс водзӧ водзмӧстчӧны. Ксения Мишарина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Регионса правительство видлалӧ 15 ин, кытчӧ позяс кыпӧдны лӧп-ёг торйӧдан комплекс. Местаысь на Сыктывкар да Ухта бердын, но кутасны видзӧдны и мукӧдъяс. Та йылысь висьталіс вӧр-ва видзан министерстволӧн коллегия дырйи Екатерина Киселевич. Та дырйи вӧчисны кольӧм вося уджлы кывкӧртӧд да сувтӧдісны выль могъяс. Лӧп юклан комплекс воссяс локтан во помӧдз, а заводитас уджавны 25-ӧд во помын. Ӧні корсьӧны места, чукӧртӧны колана документъяс завод улӧ. Я надеюсь, что всё-таки мы сможем найти вот этот баланс. Ме эска, мый ми вермам аддзыны колана ин. Республикалы татшӧм объектъяс ёна колӧны. Вӧрын уна места, кытчӧ йӧз прӧста шыблалӧны ёг. Кыптӧны свалкаяс, а колӧ, мед лӧпсӧ петкӧдісны, сортируйтісны да бырӧдісны. Но сӧмын лӧп чукӧртан комплексъясӧн мытшӧдъяс он вен. Колӧ, мед йӧз юклісны ёгсӧ, а эз ӧтилаӧ ставсӧ шыблавны. Очень много граждан, которые уже сортируют. Гӧгӧрвоӧны коланлунсӧ и мукӧдлы висьталӧны та йылысь. Унаӧн эм татшӧмъяс, кодъяс юклӧны нин лӧп. И весиг челядьӧс таӧ кыскӧны. Изьваӧ ветлі колян во. Ме дырйи 5 арӧса зонка торйӧн лӧп шыбитіс. Юалі, а мыйла тадзи тэ вӧчан? Мед пӧ вӧр-ва вӧлі сӧстӧмӧн. Республика дась водзсасьны гожся пӧжаръяслы. Техника выльмӧдчӧ, машинаяс дасьӧсь. Лоасны и асланым лётчик-наблюдательяс. Водзын найӧс корлісны гожӧмын мукӧд регионъясысь. Лесная отрасль, которая для нас... Вӧр юкӧн миянлы лоӧ медшӧрӧн, и колӧ вӧчны сідз, мед йӧзыс, кодъяс дорйӧны вӧр, быдтӧны, босьтісны бур удждон. Тайӧс кӧ ог вӧчӧй, регыд вӧр юкӧнын лоӧ ыджыд мытшӧд. 480 миллион шайт республика корӧ федеральнӧй шӧринысь та вылӧ, но и ас вынъясӧн республика корсьӧ жӧ петан туйяс. Сейчас, на мой взгляд, самая главная задача... Колӧ вӧр-ва министерстволы пыр отсавны ас вылӧ уджалысьяслы, йӧзлы, некор не ӧткажитны налы, и пыр колӧ ӧтвылысь корсьны петан туйяс. Важ ногӧн уджавны оз нин артмы, эм мытшӧд, пыр жӧ колӧ сійӧс венны. Ведомстволӧн тайӧ медшӧр мог. Ухтаын дзоньталісны мӧдӧд номера шылад школа. Велӧдчанінсӧ выльмӧдісны «Культура» нацпроект серти. Паськыдджыка висьталас Наталья Муравьёва. Шылада школаса выпускникъяс концерт вылӧ локтісны торйӧн нин рад пырысь. Муса велӧдчанін ёна мичмӧма. Я застал... Ме велӧдчи, кор ставыс тані важ вӧліс. Шойччан лунъяс дырйи школа выльмӧдісны. Нацпроект подулын вайисны интерактивнӧй дӧска, мед ми вермим видзӧдны видеоурокъяс. Кольӧм во пытшкӧссӧ, а таво ортсысӧ лӧсьӧдісны. Зэв нимкодь велӧдчанінӧс татшӧмӧн аддзыны, гажтӧм, мый помалі нин. Школалысь бур ремонт пасйӧ и культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова. Сегодня это интересное, яркое, детское, не только детское, наверное, юношеское учреждение. Выль школа кутас пыр нимкодьӧдны челядьӧс. Регыд велӧдчанін пасъяс 50 вося юбилей. Та дыраӧн стрӧйба важмис. Спонсоръяс отсӧгӧн лӧсьӧдісны пытшкӧссӧ, а ывласянь ремонт виччысисны дыр, кольӧм во помӧдз. Фасад рушился, и, в общем-то... Ставыс сісьмис да киссис, коліс вежны вевтсӧ. «Культура» нацпроект подулын миянлы урчитісны сьӧм. Таво кежлӧ мытшӧдъяс абуӧсь. Воӧн водзджык «Культура» уджтас подулын школаӧ босьтісны выль оборудование. Медшӧр козинӧн лоис концертнӧй рояль. Нӧшта ньӧбисны аккордеон, баян, струнаяса инструментъяс, на дорӧ став колана торъяс, интерактивнӧй дӧскаяс да пызан-улӧс. Получили новые... Босьтім выль небӧгъяс, нотнӧй материал, компьютерӧн велӧдчан программаяс. Миянлы мӧдысь нин мойвиис. «Культура» нацпроект вит воысь унджык нин отсалӧ культура юкӧнлы. Таво кежлӧ урчитӧма Ухтаса художествоа школаын ыджыд ремонт. Наталья Муравьёва, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта. Важ традиция серти Сосногорскын бара на котыртісны бал. Вальс йӧктісны кадетъяс. Накӧд тшӧтш рыт пукасисны Ухтаысь ныв-зон. 19-ӧд нэмся гаж йылысь водзӧ миян сюжетын. Каллиграфия серти мастер-класс, шахматысь ворсӧм, дама да кавалеръяслы гажтӧмтчыны некор вӧлі. Бал кежлӧ дасьтысьны заводитлісны важӧн нин. Каждую репетицию мы приезжали, то есть предельно серьёзно относились. То есть это было важным мероприятием для нас. Мы уже участвуем не первый год. Было очень интересно. Сходили на репетицию с удовольствием и очень старались. Ребята тоже заражаются из-за того, что сейчас люди в основном все в телефонах. Челядьлы тайӧ ёна кажитчӧ. Ӧд кытысь нӧшта татшӧм сьӧлӧмкылӧмъяссӧ аддзан. Бал велӧдӧ культураӧ, сёрнитны мичаа, ветлыны мичаа. И мичаа жӧ та кадӧ нюмъявны. Бал вылӧ чукӧртчисны 50 ныв-зон, ставныс кадетъяс. Последнее мероприятие, которое мы посетили. Бӧръяысьсӧ кор волім бал вылӧ, челядьлы сэтшӧма ставыс воис сьӧлӧм вылас. Найӧ рад пырысь йӧктісны, гажӧдчисны, а зонъяс весиг вальс окота пырысь йӧктісны. А нӧшта полька, кадриль, йӧктӧмыс вывті уна. Колӧ водзвыв ставсӧ велӧдны, медым и йӧктыны бура, и жюри водзын колана ногӧн петкӧдчыны. Сегодня мы наблюдали торжество. Талун ми аддзим енбиалун, яръюгыд рӧмъяс, но тайӧ ставыс колис воддза нэмъясын. А талун ми видлам выльмӧдны тайӧ традициясӧ и кад кежлӧ вуджлыны уна нэм сайӧ. Конечно, все ребята большие молодцы. Челядь сэтшӧм бура петкӧдчисны, сьӧлӧмсянь, мича костюмъясӧн, мича причёскаясӧн, мича йӧктӧмӧн. Ставыс йиджис сьӧлӧмӧ. Гран-при босьтіс Игорь Рыбец да Дарья Козлова. Найӧ велӧдчӧны Сосногорскын кадетскӧй школаын 10-ӧд классын. Поначалу, конечно, было тяжело, было много танцев, но мы учили все постепенно, и уже в конце, в последних репетициях на генеральных, мы уже все знали, и бал прошел просто замечательно. Но я очень рад, то, что данное мероприятие было возобновлено после долгого карантина, и поэтому, я думаю, также все присутствующие гости и просто которые участники данного мероприятия, они были крайне впечатлены происходящим в этом зале. А Даниил Шмелев и Ольга Боровых босьтісны торъя премия зэв аслыссикаса пасьтасьӧм да йӧктӧмысь. На самом деле было немножко волнительно, потому что не знали, чего ожидать, и вот эти эмоции, в первый раз все-таки танцуем на балу, и я старалась быть собой и просто улыбалась и наслаждалась этим вечером. Нӧшта ӧти вермысьяс — Даниил Момотов да Алёна Куницкая. Налы вичмис награда кыдз медся мелі петкӧдчысьяслы. Сейчас, когда учусь в другом городе, все равно приезжаю, чтобы сходить. Ме школа помалі нин, велӧдча мӧд карын, но бал вылӧ пыр вола. Ме быттьӧ пырӧдча юрӧн тайӧ мичлунӧ, вуджла 19-ӧд нэмӧ. Артмӧ, тайӧ менам ӧти лунся путешествие. Жюри пасйис и видзӧдысьясӧн донъялӧм пара. Налы тшӧтш вичмис торъя приз. Неважӧн ми юӧртлім, мый Луздор районысь ошпиян, мый колисны мамтӧг, аддзисны выль оланін. Найӧс ӧні дӧзьӧритӧны ошпиянӧс быдтан Тверьса шӧринын. Та пӧрйӧ видзӧдам да нимкодясям, кыдзи налы сэні овсьӧ. Рад пырысь паныдалӧны, коді воӧ на ордӧ. Ошпиян бура нин гӧгӧрвоӧны, мый найӧс радейтӧны, вердӧны, чӧсмӧдлӧны. Мый вайӧны налы, ставсӧ сёйӧны. К счастью, пока никаких проблем серьёзных мы не видим. Ӧні ми ог на аддзӧй кутшӧмкӧ мытшӧдъяс. Быдмӧны, видзӧдам, а медводдза кык вежонсӧ ми ёна майшасим, мый накӧд лоас, кутшӧм дзоньвидзалуныс, ӧд вывті ичӧтӧсь вӧліны. Ӧні быд лун сьӧктасӧ мерайтам. Ошпиянӧс аддзисны вӧр заптысьяс, неважӧн на вӧлі чужӧмаӧсь, а мамыс орччӧн эз вӧв. Пыр жӧ кагаясӧс сетісны полициялы, кодъяс воисны места вылӧ. Оказалось то, что жирность большая у медведицы. Медся сьӧкыдыс вӧлі, мыйӧн вердны да кыдзи вердны. Корсим интернетысь юӧръяс, мый ньӧбны. Гӧгӧрвоим, мый лавкаса йӧв оз лӧсяв. Ковмис корсьны челядьлы смесь, сійӧ лӧсяліс. Ошпиян окота пырысь сёйисны. Мартӧдз Ворчун, Толстяк да Солнышкоӧс кутасны вердны дозйысь. Та бӧрын вуджӧдасны асшӧр вердӧм вылӧ, мед велаласны. А кыдз быдмыштасны, найӧс лэдзасны вӧрӧ. Лоӧ тайӧ сентябрын. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 4 градус кӧдзыд, турӧбалас. Интаын термометръяс вылын 3 градус нольысь улынджык, турӧбалас. Усинскын лоас 2 градус кӧдзыд, турӧбалас. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын лоас дзик ӧткодя 2 градус кӧдзыд, быдлаын турӧбалас. Ухтаын, Косланын да Мылдінын термометръяс вылын дзик ӧткодя 2 градус нольысь улынджык, лымъялас. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын лоас 2 градус кӧдзыд, лымъялас. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.